Ателехәаԥшцәа, ҳаисуеит арубрика «Имариам» ахь. Иахьа дсасны даҳҭоуп амобилтә еимадара А-Мобаил апиар аҟәша аиҳабы Асҭанда Чкадуаԥҳа. Асҭанда, шьыжьбзиа, бзиала баабеит ҳдырраҭарахь. Аусура аҟынтә ибзасуазар акәхап, усума? Бҭел ырмазеины ибымазароуп сҳәан, уажәнатә иаҿабкхьеит, аха макьаназы ҳара ҳаицәажәоит бареи сареи. Адырраҭара бахәаԥшхьазар ҟалап «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла», иара убас «Имариам». Бахәаԥшуама? Ааи. Ибдыруеит уажәшьҭа, нас, хәшак шҳамоу. Актәи аҟәшаҿы бара иаҳзеиҭабҳәоит бнапы злаку, аус зку, аҩбатәи ахәҭаҿы ҳара ҳазыӡырҩуеит аԥсуа ашәа, нас иаҳҳәоит дызусҭоу ашәа зҳәо, насгьы ашәа иахьӡу, ахԥатәи ахәҭаҿы ҳҭел ала ҳарзасуеит бҩызцәа. Убри ахԥатәи сацәшәоит. Бацәшәома? Ааи. Бацәымшәан, избанзар даараӡа ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, сара исырмазеихьеит иҟаҳҵо. Иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп, Асҭанда, бнапы злаку аус, иара А-Мобаил аҿы аус буеит, аха уи адагьы даҽаџьара аус буама, мамзаргьы аҳәа бҭыхуама, бшәаҳәома? Иаҳзеиҭаҳәа, дызусҭада Асҭанда Чкадуа? Сара А-Мобаил аҟны аус зуеижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Уажәы сара анапхгара азысуеит апиар аҟәша. Ҳара ҳнапы злаку даара ирацәоуп. Аӡыргарақәа ҭаҳхуеит, ҳтарифқәа, ҳмаҵурақәа ирызкны. Насгьы асоциалтә даҟьақәа рҟны, Instagram, Facebook, ижәбо зегьы ҳара ҳауп иаԥызҵо. Ҳазҿу аус даара аинтерес ацуп. А-Мобаил аҟны аусура салагеижьҭеи, убри агәыбылра сгеижьҭеи, абыржәгьы убри агәыбылра сыҩныҵҟа иҟоуп. Ҳаҟәшаҟны аус зуа убысгьы иазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳусура. А-Мобаил ада џьаргьы аус зуӡом, избанзар аамҭа рацәаны исцәагоит, насгьы акы уанаҿу, уи бзианы иҟауҵарц иаҳа аамҭа азгәоуҭароуп. Иара уи ада сара сгәы иахәо ак ҟасҵоит, уи ҳалацәажәозар, ажәеинраалақәа ԥысҵоит. Аха ԥсышәала исҩӡом, уи ԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи уажә иаразнак сара исымҳәарц азыҳәан ама ак ҳзеиҭаҳәа, ама урысшәалагьы баԥхьар ҟалоит. Мап, мап, заа, заа. Аԥхьарақәа мап. Уи шьыжьнаҭ узыԥхьо акәӡам. Быззааҭгылоит, нас, ажәеинраалақәа рҿы, иаҳа аԥсабарахь абзиабара? Мап, иаҳа ари лирика жәеинраалақәоуп, абзиабара иазкуп, агәыԥҽра, ԥсышәала иуҳәозар. Ус быхьхьоума, нас? Измыхьха иҟада? Аҳа. Дзеиԥшрои, нас, бара бажәеинраалақәа рҿы апринц иаҳа? Мап, уа принц дыҟаӡам. Уа иаҳа ацәаныррақәа, нас гәаныла, угәаҟын иҟало ахҭысқәа, убырҭ ирызкуп, апринц ҳәа уа далкаан аӡәгьы дузыԥшаауам. Насгьы иарбан принцу? Ҳаамҭазы. Ааи. Аҽқәа ирықәтәоу маҷхеит, нас, иаҳҳәап, нас, апринццәа ртәы ҳҳәозар, бара, ҳаамҭа аҽаԥсахит, аха дзеиԥшрои бара бхаҿы аԥсуа хаҵа уажәтәи аамҭазы? Сара схаҿы абри аидеал уҳәозару? Зегь раԥхьа ари згәы цқьоу аӡәы иоуп. Аламыс змоу, насгьы аԥара ду змоу, мап? Ну, иумыхәакәа цәгьара ҟамҵарым. Имамзаргьы егьурым, ҳара ихасҭазар. Имамзаргьы егьурым, аха иҭаххароуп иоурц. Абас ҳҳәап. Насгьы сара сгәы иаанагоит, аиумор злоу аӡәы иакәзар иаҳа еиӷьуп. Аиумор имҳәозар, даара ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи аамҭазы. Ааи, ааи. Аҳа. Исзеиҭабҳәар сҭахуп ишымҩаԥысыз шәара шәныҳәа, уажә ааигәа иазгәашәҭеит 17 шықәса ахыҵра А-Мобаил. Ааи. Шәызҿыз? 17 шықәса ҳхыҵит, ари сара сгәы аанагаразы қәра дууп абизнес азын, Аԥсны азыҳәаны. Ишақәнаго аныҳәа ҳаԥылеит, ҳшәаҳәеит, ҳкәашеит, ҳҩызцәа, ҳкоманда зегьы еизганы абанкет ду аԥаҳҵеит. Насгьы иҳаман аконкурсқәа, иалахәын ҳкоманда, инеиз зегьы рҩызцәа, рҭаацәа рыман инеит. Сара сгәаанагарала ибзианы имҩаԥаҳгеит, иаҳгәалашәо акы акәны ҟалеит. Уа иҟалаз зегьы уа иаанхоит, ус ама? Ус бзиоуп. Даара ибзиоуп. Уажәы ҳрылацәажәар сҭахуп аҭырқәцәа рсериалқәа. Иаҳзеиҭаҳәа убри атема. Уи аинстаграм аҟны иаԥаҳҵо акы акәын, ҳара акы анаҳхәыцуа, абри актуалра змоу акы акәны ҟалар иаҳҭаххоит. Ҳҭахуп. Ааи, уигьы ишәылшоит уи, избанзар иамыхәаԥшуа ҳаӡәы дыҟаӡам. Ҭабуп. Уи анаԥаҳҵаз аамҭазы абри атурецки сериалқәа ҳәа изҿу зынӡа зегьы иахәаԥшуан, шьыжьнатә инаркны уахынланӡа. Ҳара ҳгәы иаанагеит абри алаф алхны, аштампқәа иҟоу абри атурецки сериал аҟынқәа иалкааны, абри еизганы џьарак асериал ҭаҳхып ҳәа ҳгәы иаанаган ҳалагеит. Нас уи иацышәҵома, мамзаргьы уи инҵәоу асериал? Ҳара ҳаналагоз, арсҟак иргәаԥханы ауаа ирыдыркылоит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт, аха актәи асериа ашьҭахь еилаҳкааит ари еиҭах иҭыхтәу ак шакәу. Зегьы азыԥшын, иаҳзанырҵон ианбаҟало, ҳҩызцәа, ҳҭынхацәа зегьы убри азыԥшын. Ҳалгахьеит, уи ихыркәшоу акоуп, аха еиҭах иҟаҳҵаргьы ҳгәы иаанагоит. Иара афантазиа ду шәымоуп, Индиа рсериалқәагьы ҭышәхырц. Уи цырак, сериак ҟаҳҵеит. Аха урҭ ртәы даара ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, афантастика аума аҵу. Уи сериак ҟаҳҵеит, аха уи иаҳа ус аколорит адҵаны, ани афантастикақәа иҟарҵақәо аисрақәа урҭ рицәа ҳзаламгеит. Да. Аҳа. Уажәы ҳаисуеит бареи сареи аҩбатәи ахәҭахьы, базыхиазар. Ҳалагап. Асҭанда, ҳаисуеит аҩбатәи ахәҭахьы, ара бара ибаҳауеит аԥсуа шәақәа, иара мамзар аԥсуа шәакәымзар, Аԥсны азыҳәан ирҳәо ашәақәа егьырҭ атәылақәа рҟынтә, иаҳҳәап. Унан. Ашәаҳәаҩцәа, ааи. Бара базыӡырҩны еилыбкаароуп ари ашәа закәу, иахьӡу, насгьы изҳәо. Ашәа ԥсахны иҟоуп, иԥхасҭатәны, ибзиаӡаны базыӡырҩроуп. Иара аԥсуа естрада аҟынтәи иалыбкаауада, бзызыӡырҩуада, иаҳҳәап, бҭел уажә сара изгар аԥсуа шәақәа сзыԥшаарым? Мап, ишәзыԥшаарым, избанзар Apple Music аҟны аԥсышәала иҟоу сыздырам. Аха Са издыруеит, Ааи, иҟоуп. Иҟоума? Бзиа дызбоит Хьыбла Мықәба, сан, насгьы бзиа избоит «Радуис ҳахьӡуп». Убри ҳанеизо ҳҩызцәеи ҳареи убри ҳҳәоит есыҽны. Уажәы иҭыҵыз, амузыка ҿыц иҭыҵыз «Фатима» шәдыруазар, Ааи. Ааи, убри даара сгәаԥхоит. Иаҳаҩсыз амчыбжь азы иара изҳәо Аинри Блава ара ҳа ҳҿы дыҟан. Ибжьы, быжьы иҭысуама? Бара бтәы бахәаԥшаанӡа Аинри итәы бахәаԥш. Ааи, бзиоуп. Фатима аӡбахә иҳәоит уа. Уажәы ҳазыӡырҩуеит ашәа, ибзиаӡаны базыӡырҩ, нас исабҳәоит дазусҭоу изҳәо. Аха бара иаразнак ибдырп ҳәа сгәы иаанагоит. Аинс. Ажәақәа нҵәеит. Аҭырқәцәа рсериалқәа рҿы иҟоу аҩызоума? Ааи, ааи. Ибзеилымкааӡаци? Хәыҷык акы здыруашәа сҟалеит, аха сан? Ааи, иашоуп. Хьыбла Мықәба аныбҳәа иаразнак издырт ари акыр ишымцо, иаразнак Издыруа хшәак ыҟан, абри ак акәын. Издыруазҭгьы даҽаӡәы ҟасҵон, сҵаара акәын, амала быззыӡырҩуада ҳәа. Иашоуп, ари Хьыбла Мықәба, нас Гәырам Амқәаб еицырҳәо ашәа «Сан» ауп. Ара баиааит. Асҭанда, ҳаисуеит ахԥатәи ахәҭахьы. Ара даара аинтерес аҵоуп иҟаҳҵо аус, избанзар, бара ибҩызцәа рахь ҳасуеит, аус зыцыбуа рахь, аоператорцәа ртә ҳарзасуеит. Нас лассы иаҳбалоит иара асоциалтә даҟьақәа рҿы, амобаил аума, егьи амобилтә еимадароума, иасуеит, алаф рылырхуеит. Ааи, ааи. Убри шьҭа иааит ҳара ҳаамҭа. Ҳарзасуеит. Аума ҟаҳҵоит. Ирабҳәар сҭахуп, аӡӷабцәа, мамзар дыҷкәыназар ишьҭызхуа, абра аума сақәшәеит, амҩаду аҿы сышгылаз смашьына аанкылеит, шәсыцхраа, иҟасҵара акәу раԥхьа ҳәа брызҵаа, ирҳәо ббап. Дара ииаргозар дара ртемахь, иаҳҳәап, амобилтә еимадара атемахь, бара ииага бара бтемахь, бмашьына. Ԥсышәала срацәажәароума? Дара ԥсышәала акәу, урысшәала акәу изцәажәо гәаҭа аԥхьа, нас ԥсышәала ибацәажәозар, ԥсышәала брацәажәа, аурысшәагьы, аԥсшәа ззымдыруагьы ыҟазар ҟалап аус зуа. Нас аԥхьа аурысшәагьы ыҟоуп. Аҭел атрубка... Аԥсшәа здыруагьы ҟалоит. Аԥхьа аҭел анышьҭырхлак, иаразнак лаԥҵаа, ԥсышәала сцәажәома? Ааи, бзиа. Сцәажәозар, ԥсышәала брацәажәа. Так, уажәы 7, 7. Ааи, нас 7. Сара сҭел ала ҳасуеит, избанзар бара бтәы рдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абрахь. Шәзамысӡеит, иаҭахӡам асра. Ҳасуеит, ирҳәо ҳбап. Маҷк амикрофон ахь иаскажьу. Контакт-центр компании А-Мобайл. Для того, чтобы узнать, как проверить баланс или получить информацию о способах пополнения счета, нажмите 1. Для того, чтобы получить... В целях повышения качества обслуживания все разговоры записываются. Дабанхо, бызза. Уи сарҳәаӡом. Специалист Арина, здравствуйте. Мшыбзиа, ԥсышәала шәцәажәома? Мшыбзиа. Ишәыхьӡу еиҭах исашәҳәарои? Арина. Арина. Арина, мшыбзиа. Абра камерк сақәшәеит, амҩа аҟны сышгылаз смашьына апокрышка тҟәацит. Шәсыцхраар сҭахын, иҟасҵар иақәнагозеи? Ои, исызшәаҳәаӡом. Асправочный номер шәаҳҭоит. А шәара ишәзымдырӡои МЧС аномер? МЧС аномер шәаҳҳәоит, минуҭк. Шәара шәҩызцәа аӡәыр ақалақь аҿы дыҟоума исыцхрааша? Минуҭк. Арина, абас сҵаар сҭахын, шәара шәҩызцәа аӡәыр дыҟоума ақалақь аҟны исыцхрааша? Иҿылхит Арина. Иҭабуп шәахьыԥшыз, аномер кьаҿ ахь шәас, 911. Арина, шәаанкыл, ак шәасҳәоит. Абри ақалақь аҟны џьар дыҟоума исыцхрааша шәҩызцәа? Исызшәаҳәаӡом, мамоу, мобильная связь аҿы шәахьасуа, номер МЧС, номер шәасҭоит, шәырзас, ишәыцхраауеит. Еиҭах ишәны иҳаҳабас. Аномер 911. 911. Уеилкаап. Арина, еиҭах сшәазҵаар сҭахын, абыржәы Амобаил 17 шықәса ахыҵит ҳәа саҳаит. Аныҳәа шәыман, шәыҟазма? Сара сыҟаӡамызт, мамоу. Избан шәзыҟамыз? Аус ҳауан. Акаамеҭк акәын ҳәа саҳаит, абри шԥабжьашәыжьи? Ну, убас иалҵит. Уаҳа акы сшәыцхраарц уоума? Ааи, ааи. Арина, шәара Амобаил аҟны аус шәуеижьҭеи шаҟа ҵуеи? 2 шықәса. Ишәгәаԥхома аус ахьыжәуа? Аиеи. Амобилтә связь аҿы азҵаарақәа шәымазар, сшәыцхраауеит. Уаҳа акгьы? Мап, ҭабуп, Арина, идуӡӡан, даара шәсыцхрааит. Абзиара. Абзиара. Жәбома закәытә фермқәа ҳаус азуа? Аԥсшәагьы рҳәоит, ацхыраара. Аха лҩызцәа аӡә дбыцхраар, даара ибзиамзи. Уи бзиан, аха жәбома, ари заҟа ҟарҵар ҟалаӡом. Аиеи, иҭабуп идуӡӡан ҳәа басҳәеит, Асҭанда, иахьатәи ашьыжь бахьҳацԥылаз, ҳдырраҭара бхы ахьалабырхәыз. Иҭабуп. Амобилтә еимадареи бареи хаҭала ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, иара убас шәгәазыҳәарақәа зегь нагӡахарц. Иҭабуп, Наур, иҭабуп идуӡӡан. Шәаргьы абзиарақәа зегь шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп идуӡӡан. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, арубрика «Имариам» аҿы лхы аалалырхәит амобилтә еимадара Амобаил аҿы аус зуа апиар аҟәша аиҳабы Асҭанда Чкадуаԥҳа.